नमस्कार। हरिओम, जय महादेव जी री। आप सब मेहमानों रो SPG 02 व्लॉग वीडियो में घणे मानो स्वागत है। दोस्तों, तुलसीदास जी महाराज कह्यो है, तुलसी इण संसार में और कर लीजे दो काम। तुलसी इण संसार में कर लीजे दो काम, देणे को टुकड़ा भला, लेणे को हरि नाम। देणे को टुकड़ा भला, लेणे को हरि नाम। तुलसीदास जी महाराज के इण संसार रे मों आ अगर दो काम नी कर सके तो उण मिनख रो जमारो एळ है। इण संसार रे मों आणो ही बिल्कुल व्यर्थ है। तो दो काम तो इण संसार रे मों आ और मिनख ने करणा ही चाहिए। एक तो अन्न रो दान, दूजोड़ो भगवान रो नाम। तो दोस्तों, इण आधार माथे एक बहुत ही सुंदर मानवता री, धर्म री बात सुणावों। आप इण बात ने बड़े प्रेम रे हाथे पूरी श्रवण करजो और चैनल माथे आप पहली बार पधारिया हो तो चैनल ने सब्सक्राइब कर लेजो और हाथे हाथे घंटी रो बटन दबा एन ऑल माथे जरूर सेट कर देजो। तो बहुत ही सुंदर एक ज्ञानवर्धक बात है। एक दिन रो टाइम है, शाम रो समय हो, माथे झिम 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 बरसात वरती और एक बूढ़ो आदमी जिणरे माथे एक 15-20 किलो री कोई एक गोंठड़ी ऊंचायोड़ी और वो गांव रे मों कर वे एन बारे निकलतो। उण समय रे मों उण बूढ़े आदमी ने एक मोटी हवेली दिखाई दी। वा हवेली बहुत बड़ी ही, माथे कलर बीजा करायोड़ा, कई माथे लाइटों लगायोड़ी, पळपळाट करे। घर रे आगे एक चार दीवारी बणायोड़ी, उण रे बारे एक चौकी बणायोड़ी, बहुत ही सुंदर और मनमोहक घर हो। उण बूढ़े आदमी रो मन पतीजियो, विचार आयो, क्यूं नी अठे जावों तो अपणे रात भर रो अठे वासो बण जाई। उण आदमी कांई कीनो, उणी घर रे आगे वा माथे ऊंसायोड़ी गठरी ही वा नीची डार दी, नीची नोंक दी। उणी घर में एक आदमी बारे आयो, वा एक सेठ री हवेली ही, बहुत बड़ो नगर सेठ हो, रुपया कने घणाई हा, पैसों री कोई बात री कमी उणरे ही कोनी। अब वो आदमी बारे आयो सेठ, एन उण बुजुर्ग आदमी, बूढ़े आदमी कह्यो के मां से, मैं बहुत बड़ी दूर हूं आयो हूं, थाकोड़ो हूं, आ म्हारी गठरी अब म्हें हूं ढोई जावे कोनी, ऊंसाईजे कोनी, रात पड़गी है, अंधारे में कठे जाऊं, माथे झिमझिमाट बरसात वरे, क्यों नी रात भर रात वासो मैं आप रे इण घर रे आगे ही ले लूं तो केड़ोक लागे? उण टेम में उण सेठ रो जवाब कांई हो, अठे रात रेवो जणों तो घणो ही बढ़िया लागी, पण आ कोई धर्मशाला कोनी, ओ म्हारो घर है। उण बुजुर्ग आदमी हेठ रे होमें देखन कह्यो, महाराज, आ कांई बात करो? धर्मशाला है उण रे मोंई तो मिनख रेवे और घर वे उण रे मोंई तो मिनख रेवे। के रेवे तो मिनख ही है। तो मने तो रात भर बासो लेणो है, वो भी म्हारे कोई थोरे घर रे मों नी आणो, थोरे घर रो कोई अन्न पोणी म्हारे ग्रहण नी करणो है, मैं तो बारे इण सौकी रे माथे ही पड़ियो रेहूं। उण समय में कह्यो, बात तो भाई थारी सही है, पण सौकी रे माथे पड़िया रो तो ही कोम नी आवे, क्योंकि थोरी अठे सौकीदारी वास्ते मने एक आदमी राखणो पड़ी। अरे सेठ जी, एड़ी कांई बात वेगी, म्हारी सौकीदारी वास्ते और थोने वळे एक आदमी राखणो पड़ी? एड़ो मैं कांई गुनो कर दियो, म्हारे मों एड़ो कांई सूक है जो म्हारी सौकीदारी वास्ते थोने अठे आदमी राखणो पड़ी? के सूक री बात क्यूं करे भाई, थूं बूढ़ो है, रात रा कोरे नी थारो हा निकल जावे तो इण बात री जवाबदारी कुण ले? के महाराज, इण बात री जवाबदारी तो कुण ही नी ले सके, हा तो करो भी निकल सके। और री बात दूसरी, थूं अगर रात रा कोई चोरी करन परो जावे तो? उण समय रे में उण बूढ़े आदमी कह्यो, मैं थोरे अठे रेवण हूं धापोड़ो हूं। अब बाप जी, म्हारे अठे नी रेणो, न तो म्हारे वास्ते कोई नौकर लगावणो और न म्हारे वास्ते थोने कोई फोड़ा देखणा। मैं हमार घड़ी अठूं रवाना हो जाऊं। वो बूढ़ो आदमी हो, वा गठरी बड़ी मुश्किल ऊंसाई उण। और गोडों रे माथे हाथ दे, भीत रो सारो ले, अरे उण भले आदमी गठरी रे हाथ नी लगायो। उण बूढ़े आदमी वा गठरी दोरी होरी माथे ऊंसाई और माथे ऊंसा एन वो उठूं ले और रवाने वेग्यो। वो गठरी लेन रवाने होयो और मन रे मों विचार देख्यो, इण सेठ तो हद ही पार कर दी, धन संपत्ति घणी भेळी करी। अरे बारे सौकी रे माथे म्हारे एक रात बासो लेणो और ओ के मने थारे वास्ते अठे नौकर राखणो पड़ी, थारो हा निकल जाई। हा तो सेठ जी मन में जोणे, म्हारो कोनी थोरो ही निकल जाई। थोरे हा के में रुक्योड़ो कोरे नी। क्योंकि 10 द्वारन को पिंजरो, 10 द्वारन को पिंजरो, मोय भरी है पवन, रयो असुंबो होत है, गयो असुंबो कौन। और रे कि करे मो ओ असुंबो है, जावे जका तो मरे ही है नी। पण मने कहे तू सोरी कर लेई, मैं किने सोरी करी? खैर कोई बात नी, जे इण संसार रे मो जीवतो रियो तो मैं मिनख रो धर्म नी छोड़ूं। पण इण आदमी मने जको आवकार तो देवण री बात तो दूर री, रात भर बासो लेवण वास्ते स्वीकृति भी इण नी दीनी है। खैर भगवान इणो भलो करे। मोळो मिनख वे जको मोळी दुआ दे, लेकिन भलो मिनख कदी किनी मोळी दुआ नी दे। वो आदमी आपरे जको बड़ी मशक्कत हूँ, बड़ी मुश्किल हूँ वो आपरे घर गयो। अब उण बात ने कई साल बीत गया, 4, 5, 6 साल बीत गया। 6-7 साल बाद रे मो वो जको सेठ हो नी, उणने एक समय बारे कोई धंधे रे वास्ते, कमावण वास्ते जावणो हो। रुपया टका तो कने घणा ही हा, वो धंधे रे वास्ते बारे रवाना हुयो। अठीने तो आपरो नगर छोड़न वो बारे निकलियो ही हो, एन माथे जोरदार बरसात हम्बियोड़ी ही, लेकिन उणने ध्यान रियो कोनी। उण बरसात रे में वो आगे आगे बुओ गयो। शाम हुई, उणने हाथे हा जका साथी हा वे बिछुड़ गया। कोई तो पासा आया रा, बरसात घणी ही और आगे नदी नाला पड़ता, कोई तो पासा आय गया एन कोई है जको आगे निकल गया। वो ही सेठ जो एक दिन उण बूढ़े आदमी ने उण आवकार तक ना दियो हो। उणो घोड़ो हो, घोड़ो ही रे मो ठिठुर गयो। और वो सेठ उण घोड़े नीसो उतरियो, घोड़े ने छोड़ियो, घोड़ो बरसात रे मो भटक गयो, आंधी तूफान घणा हो। अठी अठी घोड़ो देखतो देखतो घोड़ो तो आपरे कोटे कठीने गयो, इण बात को पतो नी, उण जंगल में भटक गयो घोड़ो। सेठ जी कई जेज तो उण घोड़े आरू अठी अठी फिरिया, पण घोड़ो हाथ आयो कोनी। सेठ जी खुद सर्दी हूँ ठिठुर गया, एन एक वृक्ष रे नीचे जा, एन आपो भिड़ान बैठ गया। सेठ जी मन में विचार देख्यो, रे भगवान केड़ी करी, मैं तो कदी बारे गयो ही कोनी, मारे 7-8 होंगी हाथी हा वोए केयो के आपे हेठ जी हालो बारे। जणो तो मैं बारे जाणे रो विचार कियो, पर ए जको विचार कियो तो मारो विचार धर्यो को धर्यो रह गयो, अधूरो रह गयो। घोड़ो मारो इणी जंगल में गम गयो, मारे कने कई नी रियो। अब घोड़े रे माथे जको सामान बांधो वो ही घोड़े रे माथे रह गयो। सेठ जी देर रात तक 12 बजे तक उठे बैठा रिया और मन रे मो विचार करे, होस करे को अपन दिशा मिली को मिलन घर री। पाछा अब घरे तो पूगों के नीं पूगों, कमाई रे लारे धूड़ पण घर कटे। आज तो बिस में वाट रे मो अटक्योड़ा बैठा हूँ। अब सेठ जी यों मन रे मो विचार करता, जड़े आधी रात रा कोई है जको खड़खड़ाट सुणीज्यो। सेठ जी देखियो, ए मारिया और इण वन खंड रे मो कोई सोर है, लुटेरा है, जका अपने बुरी तरह पीटी, एन अपने कने कोई थोड़ो बहुत धन है जको लूटन ले जाई, मारी खा रखना आज। पर यो सेठ जी रे मन रे मो भाव हा, विचार हा, यानी वो कहे नी, डर किने? डर माया ने। मिनख ने कोई बात रो कदी डर नी आवे। डर है माया ने। जे 5 लाख रुपया जेब में वे तो हा निकल जावे मिनख रो, एकलो वो घरों बारे को निकले। और कने कीं नी वे तो उणने कोई बात रो कटे डर नी है। भले ही कटे ही है जको वो फिरतो रहे, क्योंकि डर है जको माया ने है। सेठ कई तो ही हूं धूजिया, कई बा खड़खड़ाट री आवाज आई, जेड़े ने एक आदमी ने, एक युवक ने हेठ जी आपरे होमे आवतो देख्यो। सेठ जी ने और भी ज्यादा डर लागण ढूको, वो युवक आन हाथ जोड़िया, प्रणाम किया। केयो, हे महाशय, आप अठे क्यों बैठा? केयो, भाई, मैं तो काम माथे जावतो, मारे कने घोड़ो हो जको विसड़ गयो, अब मैं अकेलो ही अठे बैठो हूं, मारो कुण धणी है, कुण है जको मने ले जान ठिकाणे पुगावे? थे ओ महाराज होस क्यों करो? मारो अण जंगल ने मोय ही तो घर है, आलो मारे घरे। अब वो आदमी उण सेठ ने आपरे घरे लेने गयो। उणने बा झोपड़ी ही जकी जगह जगह ऊं छुए ही। घरे में तीन चार झोपड़ियां बनावड़ी, पण माथे घणो सज गहरो दिवड़ो को होनी। फिर भी उण सेठ ने वो आपरे घरे ले जा, एन सबूं बढ़िया साँझ ही उण साँझ रे मां बैठा, एन उणने जको पाणी बीजो पायो, ओढ़ने कंबल दीनी, और एक बाटकी रे मां रात रा 12 बजे दूध लेन आयो। सेठ जी कहे, "इंडे मां कई है?" बकरी रो दूध है। बकरी रो दूध? क हाँ, बकरी रो दूध है। तो थारे धीणो धापो ही है? सेठ जी, धीणो धापो तो घणो कई कोनी, एक ही बकरी है। तो एक बकरी इतो दूध दे दे, थोरे हैंग घर रो घणो ही वे? के नहीं, हैंग घर रो कोना जे। पण म्हारे पिताजी रो वो आदेश है, हुक्म है, क्योंकि म्हारे अठे नेम है, घरे आवड़ो मेहमान वे, जको सबों रे गुरु वे। और उणी हाजरी वास्ते, उणी खातरी वास्ते, उणी स्वागत रे वास्ते, उणी सेवा रे वास्ते दूध और पूत दोनों ही हाजिर है। मैं म्हारे पिताजी रो मोभी बेटो हूँ और एक ही पुत्र हूँ जो आपरी सेवा रे मों हाजिर हूँ। और म्हारे एक ही बकरी है, उणे जित्तो दूध है, जको दूध आपरे वास्ते है। आप पियो, कईं आपरे जो पेट रे में आधार आ जावे, एन आप ही थोड़ो आराम महसूस करो। उण टेम रे मों उण सेठ केयो, "वाह रे भगवान वाह, वाकई में ही आप इण एड़े, मतलब, कुटिया बणावड़ी है, लेकिन इणे मोंई आप देवता रूपी मिनख हो, देवता हो, देवता।" वो लड़को बोलियो, "नहीं सेठ जी, देवता कठे, इतो मोटो ओहदो मोरे कने कठे, मोरे मों तो हकरा मिनख रा गुण ही नी है। एन थे म्होने देवता रो स्थान देवो, अबे जको इत्तो मोटो स्थान म्होने खटे कोन।" सेठ जी केयो, अरे थोरे मों तो मानवता तो ठोक ठोक न भरियोड़ी है। वाकई में आप मानवता में आप सबाऊं सर्वश्रेष्ठ हो। मैं आपरी किन शब्दों है जको आपरी मैं प्रशंसा करूं, म्हारे कने एड़ा शब्द भी नी है। धन्यवाद है। तो ही वो दूध पीन मोळा मोळा बैठा। उण समय रे मों उण लड़के केयो, "सेठ जी, अजी तक आप मोळा हो, बात कई है?" के बीजो तो कई बात है कोनी, बात आ है, म्हारो घोड़ो है जको मने मिली कि नी मिली। अरे सेठ जी, आप है जको निसंकोच होन सो जाओ, दिन उगी नी जड़ तक मैं आपरो घोड़ो लान आपने होंप देवों। आप बेफिकर हो एन सो जाओ, आप होच मत करो, मैं देवों आपरो घोड़ो, आप है जको होच क्यूं करो? वो सेठ एक चटाई बिछावण दीनी, उण चटाई रे माथे हू गयो, बड़ी अच्छी तरह नींद आई। वो कहे नी, नींद न देखे टूटी खाट, भूख न देखे चावल भात। नींद टूटोड़ी खाट ही को देखे न, उण माथे नींद आ जावे। उण लड़के एक चटाई दीनी, उण चटाई रे माथे आरामूं वो है जको सेठ जी सूता हा। लड़को रातों रात दिन उगे जड़े उण घोड़े ने ला, एन उण कुटिया रे आगे बांध दियो। आपरी माता ने लोकियो और माँ घटी फेरण ढूकी उण घोड़े रे वास्ते दाणो दळे। दिन उगो एन वो सेठ जागो, बारे जान देखे तो आपरो घोड़ो बंध्योड़ो हो। सेठ धन्यवाद देवतो को थाको न, वाह रे वाह, धन्यवाद, धन्यवाद। वाकई में मिनख तो ए है, अपणे कने घणा ही मोटा मोटा महल माळिया है, पण मानवता रा लक्षण नी है। आपे कोई मिनख री कदेई हाजरी नी बजा सकों, कोई री सहायता नी कर सकों। ओंरे कने है तो कईं कोनी, पण ओंरे मों मानवता रा गुण ठोक ठोक न भरियोड़ा है। म्हारो घोड़ो ही लान दे दियो। केयो, मों चक्की कुण पीसे? आपरे घोड़े रे वास्ते म्हारी माता दाणो पीसे। अरे आपरी बूढ़ी हारी माता ने आ हलाली क्यों दीनी? केयो, नहीं, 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 आप तो म्हारे अतिथि हो, मेहमान हो, आप कदे कदे आवो एन आपरी सेवा करणी तो म्हारो, अतिथि देवो भव, यानी आपरी सेवा करणो म्हारो धर्म है। मैं आज आपरी सेवा करूं, बिल्कुल मोने मना मत करो। घोड़े ने दाणो चार्यो। उण समय रे मों दन उगो, सेठ जी रवाना होण ढूका, केयो, म्हारे बकरी रो दूध तो पी लो। उण फेर बकरी रो दूध पियो, रवाना होण ढूका उण समय में केयो, आपरे पिताजी कठे, आपरे पिताजी रे म्हारे दर्शन करना है। जरूर, मैं म्हारे पिताजी ने केऊं, वे बारे आई और आप म्हारे पिताजी ऊं मिलन जाओ। वो लड़को जा, अने आपरे पिताजी ने केयो, पिताजी, बारे सेठ जी आपरा दर्शन करने वास्ते तरसे है और आपरा दर्शन करने रूप अडीके है। उण समय में उण लड़के रे पिताजी करवट बदल अपूठा फुरन कहे, उण आदमी ने कह दो, म्हारा दर्शन करने री कई जरूरत कोनी, एन वन प्रणाम कर दो, वन जाणो वे तो वन रस्तो बता दो। के रस्तो नी देखणो, वन आपरा जको दर्शन करना, आपूं मिलणो है। कह दो, म्हारे पिताजी ने ताव आयोड़ो है, बुखार आयोड़ो है। उण लड़के जा, एन बारे जा, एन वने केयो, म्हारे पिताजी ने बुखार आयोड़ो है। उण सेठ जी केयो, बुखार आवड़ो वे, तो मैं खुद मिलने घणो ही जाऊं। नहीं, म्हारे पिताजी ने पूछणो पड़ी, आप खुद मोंए जाओ तो। अब पिताजी ने केयो, पिताजी, वे तो कहे, मैं खुद मिलने जातो रहूं, बुखार आवड़ो वे तो। केयो, एड़ी कोई हठ करे तो मैं आ लूं घणो ही बारे। वो बूढ़ो आदमी बारे आया, उण समय में सेठ जी रे तो पगों रे नीचूं जमी खिसकी। कारण वो हो, वो बूढ़ो आदमी कुण हो? एक दिन कई साल पहला सेठ जी रे हवेली रे आगे जा अन बा गठरी नीची नोकी। सेठ जी ने कह्यो, म्हारे रात बासो लेणो, बो ई बारे चौकी माथे पड़्यो रेहूं। सेठ जी नाना प्रकार रा अपशब्द कह्यो, कह्यो, थारे अड़े चौकीदारी वास्ते मने आदमी राखणो पड़ी न थूं मर जाई। अरे भाई, मरणो जनमणो ये सब परमात्मा रे हाथ है, कोई किण नी हाथ रे मोय। लेकिन आज सेठ जी ने ठा पड़्यो, मानवता किने के, मिनख किने के। धरती माथे मिनख घणा, मिनखों तणो हुगाल। धरती माथे मिनख घणा, मिनखों तणो हुगाल। जिण मिनखों में मिनखपणो, उण मिनखों रो काल। मिनख तो घणा ही है, पण जिण मिनखों रे मों मिनखपणो है, वे मिनख कम ही मिले। एकदम वो सेठ उण बूढ़े आदमी रा चरण स्पर्श करने ढूको। उण बूढ़े आदमी कह्यो, नहीं महाराज, नहीं सेठ जी, आप म्हारा चरण स्पर्श मत करो, उल्टो पाप मत चढ़ाओ, आज तो म्हारा आप गुरु हो। उण गवाड़ी रे मों वो सेठ है जको लुटण ढूक ग्यो। वाकई में इण घर री पुण्याई हेठी है। एड़ी मान मूर्तियों इण घर रे मों रेवे, आज तो म्हारो जीवन पवित्र वेग्यो। उण समय रे मों सेठ जी कह्यो, मने शर्मिंदा मत करो, जो भी मने सजा दंड देणो वे तो मने दे सको। मैं आपरे हाथे एक दिन बहुत ही बड़ो जघन्य अपराध कियो। मैं आपने एक दिन रात वासो को दियो नी, और आज म्हारे मों अबकी पड़ी और पूरो परिवार म्हारे वास्ते पगों रे माथे ऊभो है। कहे, ओ म्हारो कर्तव्य हो। सेठ जी कहे, मैं भी तो मिनख हूँ, म्हारो भी तो कर्तव्य होणो चाहिजे, लेकिन मैं कर्तव्य पथ हूँ भटक्योड़ो हूँ। उण दिन हूँ सेठ जी ने इण बात ने समझ में आई। सेठ जी इण बात ने समझ्या कि दुनिया रे मों आएन कोई मिनख री सहायता नी कर सको और किणी दीन दुखी री सेवा नी कर सको तो मनुष्य जन्म बिल्कुल बेकार है, बिल्कुल एल है। सेठ जी री नजरों नीची झुकी और नीचा देखता देखता सेठ जी उठूं अपूठा फर्या और रवाना हो चुका। घरे आएन सेठ जी रो मन पूरो बदल गयो। उण दिनूं सेठ जी आपरो धन कोई गरीब गुजरे में, यानी कोई दीन दुखियों रे मों बांटणो शुरू कर दियो। कठे गौशाला ही, कठे मंदिर में दान देणो हुरू कर दियो। आए गए मिनख री वे राखण ढूक गया और भोजनशाला खोली, उणे मों गरीबों ने भोजन करावणो हुरू कर दियो। सेठ जी एक धर्म रे मार्ग रे माथे हालण ढूक गया। लेकिन कोई मिनख रा उपदेश मिले जणो, तो जड़ तक कोई मिनख रा उपदेश नी मिले, जड़ तक उण रस्ते, उण मार्ग हालणो हारे कोनी। तो दोस्तों, उम्मीद करूं आपने आ कहानी और वीडियो आपने पसंद आयो वेला। अगर बात अच्छी लागी हो तो वीडियो लाइक कर दीजो, चैनल ने आप सब्सक्राइब कर लीजो और हाथे हाथे घंटी रो बटन दबा और ऑल माथे सेट कर दीजो। अब बारी है आपरे उण प्यारा प्यारा कमेंटों री, जो आप रोज प्यारा प्यारा कमेंट करो, मैं आपने आपरा कमेंट पढ़ और जरूर सुणावूंला। तो दोस्तों, बहुत सारा कमेंट आयोड़ा है आपरा, और सबूं पहलो कमेंट है राणा राम जी प्रजापत। तो राण जी, आपने राम राम सा, आप आपरो प्यार यूं ही देता रहिजो। और आगलो कमेंट है रावल जी, रावल जी लिखे है, ध्रुव तारे री बात सुणाओ। तो रावल जी, जरूर आपने ध्रुव तारे रे बारे में बात जरूर सुणावाला। और आगलो कमेंट है अशोक कुमार जी, वे लिखे, मूमल और महेंद्रा री प्रेम कहाणी सुणावो। तो जरूर सा, आ भी आपने सुणावाला। अगलो कमेंट है मनोज जी सारस्वत, ओम प्रकाश जी, मोहनलाल जी और पटेल ब्रदर्स, माधुदान जी चारण और कुशल जी गिड़ा, गिरधारी राम जी, नीतू सुथार, हंजा जी प्रजापति, मनोज जी सारस्वत, घनश्याम जी भाटी, अशोक जी कुमावत और ओम जी पुरोहित और मदन जी देवासी। और आगलो कमेंट है हीरा राम जी और रमेश जी जाट, रामलाल जी और बुद्धाराम जी और हीरनाथ जी सिद्ध। तो ए हा आप तमाम भाई सैणां रा प्यारा प्यारा कमेंट, पढ़ और बहुत बड़ी खुशी हुई। तो आप यूं ही आपरो प्यार, स्नेह, आशीर्वाद यूं ही देता रहिजो दोस्तों। इणे हाथे हाथे आप फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम माथे ही फॉलो कर देजो, उठे आप लाइव आन बात भी कर सको। तो दोस्तों, मिलाला पाछा आगले दिन फिर कोई नई वीडियो रे हाथे। जड़ तक आप सबने हरिओम, जय महादेव जी।